Oximi xab'ko tiyoxh yet hune' tz'ayik nhan ti', oximi yapitik xesakay, y xq'anpax hun ch'an tiyoxh tet Komam Jahaw, ch'an tiyoxh ay yinh komunil, oximi yapitik yuh ni paxkan y xtxe kot'inhb'a hune' tz'ayik nhan ti'. Tinanh xin, mam, xjoche nino' kopujb'a, jalalto teyet tzet lanhan juni, mato tzet ch'el yinh hune' te' echele, xjaltoj hun ch'el pujb'awal ab'ix ti'. B'ab'el nahi, ayonh kojaniko hune' te' ni'an hum b'ay ay hej tzet smunlanhe skonhob' ab'xub'al Popti' yulb'al hune' hab'il ti', kotxolb'ato sunil munlab' xkosahoj, y chaltu' xonh ek' ja' te' hunti' yulaj hej wayanhb'al yet konhob' Xajla' ti', lahb'oj yulaj hej konhob' ay yok yinh hej konhob' yuxhtaj sb'a jalni, yunhe chjani ohtaje' tzet lanhan juni, mak taj tet xin, xja'nikan te' hunti' tet mak tz'unb'il sb'i yul skonhob' ab'xub'al Popti'. Ha' hun tu' xjoche ja' yohtajnhe, tzet xin ayayoj sat te' ni'an hunti' xin, haka' xwalni yichob'anil an, t'inhb'ab'iltoj tzet taj xkotxolb'ato, komunlan hune' hab'il ti', tzet ye komunil tu', mato hantaj xa xb'elwitoj, yunhe jani ohtajnhe tet anma tzet lanhan juni. Y chaltu', ha' tzet ayayoj sat te', b'ab'el nahi xkomunlanhe tzet ay yok yinh ya'ni ab'ix yib'anh tzet ye ko ab'xub'al yul konhob' Xajla', yaj ayb'elxa konhob' yuxhtaj sb'a. Y ha' hun b'ab'el, skab', ya' ayayoj sat te' jalni, tzet xute sb'a, mato tzet ye hej kuyum, t'inhb'ab'il haxto smunlanhe yul hune' hab'il ti', haka' la kuyum tet mak chochen, ch'oche skuyu' jab'xub'al yinh skab' ab'xub'al, mato kab' ab'xub'aleal, y hunxa hun kuyum tet heb' ya' kuyum, yunhe kokolo pax heb' ya' jalni, haxkam yab'il yinh yohtaj b'anilo tzet chu kotz'ib'nhen jab'xub'al, b'oj xin xjila' ay mak istzoten jab'xub'al, haxkam t'inhb'ab'iltoj tet heb' ya' stzoten kab' ab'xub'al, b'oj tet heb' ya' ab'ix ch'alwes nhe chal jalni. Hunxa tzet yatal ay koyinh istz'ajoj komunil ti', ayoj sata heb' ya' hunte' kanoj ti', tzet ab'ixal ch'eltoj yul ch'en pujb'awal echele ismunlanhe ab'ixlom. Chaltu' hayxa tu' xa kopujb'a, lahwi tu' ay pax istz'ajoj tzet ye komunil smunlanhe ya' ch'anikto ab'ix yul hunxa ab'xub'al, ya' traductor jalni. Ay te' hum xwatx'i, lahwi tu' ay anma chul q'annoj tato chonh kolwakoj yinh ya', yinh nhamunil b'ay chonh kolwakoj, chaltu' ha' tu' t'inhb'ab'iltoj yinh te' ni'an hum xonh ek' jakan tet heb' ya' tz'unb'il sb'i, yaja' kam makxa xonh ek' jila' heb' ya' xyak sb'i, wal heb' ya' tz'unb'il sb'i yettax payxa tu', yaja' matxa xul yak'nhe sb'i, ya'taj ni'an, haxkam ay istz'ajo ni'an tzet chu kob'eytzen jab'xub'al, tzet chu kob'eytzen nhamunil, ayxa ni'an yuman jalni, yuxin haktu' xu yijni sb'a. Y hunxa tzet yatal ayko sat te' hunti', mam mi', ay y xjilwe kot'inhb'antoj hantaj ye kosmelyual, mato tzet chu kok'aytzenlo smelyual jalni, ay ni'an melyu yichob'anil, tzet chu yeloj, tzet chu yeltoj ch'en melyu yinh hunun munil chij sb'a, hunun tzet chij sb'a, y ha' tu' xjoche pax, ay pax ay sat te' ni'an hunti' jalni, xjoche pax ja' yohtajnhe tato akan yinh tzet kaw ay yok yinh. Hej nixhte' hun xa xintxolb'ato ti' an, ayonh ko yinh yib'anhiloj 78 por ciento de ejecución slahwojxa hab'il, oximi xton a pojo nino'xa, haxkam ay tzet mach yul koq'ab' ayko, haka' hej te' hum, y mato tzet yet walo' koloq'ni, ch'oknikoj yul nhamunil, hata' ch'illax sb'a, lahwi tu' y ch'atoj yul ch'en ab'ix yul yillax xin mak taj chochen yakoj sb'a yinh kat smunlanhen jalni, kat yijni sb'a kan tzet xjoche koloq'o' tu' xin, ay xel mach xijko sb'a xin. Hun tu' xjoche ja' yohtajnhe, oximi xin, tato ay q'anb'eb'al, tato ay tzet kab'k'ulal, hul, tato chonh istihko' b'ay nhamunil ti', kat kan kotihnilo, kat kan jani ohtaje' tzet yekonh, tzet sya'tajil, tzet chij sb'a, tzet ay komunil yinh, haxkam sunil munil ab' koy ayi. Kaw ch'an tiyoxh teyet, oximi xin, ni'an ab'ix ti' xkolwa pax koyinh, kan stihnilo tzet ayoj sat te' ni'an hum xonh ek' jakan yulaj hej nha. Kaw ch'an tiyoxh.